«Комиавтотранс» ставнас вуджӧ ляпкыд джоджа автобусъяс вылӧ. Тшӧтш талань мунӧны ас вылӧ уджалысьяс. Но та вылӧ колӧ оз этша сьӧм. Кыв сета Юлия Момотовалы. Автобусъяслӧн сувтланін дорӧ матыстчӧ ПАЗ, но оз ставныс сэтчӧ пуксьыны. Вермытӧм, арлыда, коляскаа мамъяс да велосипеда ныв-зонлы туйыс сэтчӧ потшӧма. Найӧ кутӧны лача, мый регыд воас ляпкыд автобус, кытчӧ позяс кокньыда кайны. Юркарса медшӧр новлӧдлысь «Комиавтотранслӧн» татшӧм машинаыс джынсьыс унджык. Автобусный парк «Комиавтотранса» представлен, это 60 автобусов марки «Нефаз». Миян эмӧсь «Нефазъяс», найӧ абу джуджыдӧсь. Пуксьыны сэтчӧ абу сьӧкыд. Эмӧсь «Газельяс», налӧн вермасны ветлыны вермытӧмъяс. И 40 прӧчентыс тайӧ ПАЗ да мукӧд джуджыд автобусъяс. Но донъясыс ляпкыд автобусъяс вылӧ курччасьӧны. 8-ӧд воын татшӧм сулаліс 9 миллион шайт, а ӧні 15–18 миллион. Куим во сайын кӧсйисны судзӧдны татшӧм автобуссӧ, но ставсӧ дзугис ковид. И овмӧс муртса эз тупкысь. 300 миллион уджйӧз тупкӧм да овмӧс ловзьӧдӧм могысь корсис регионса правительство. «Комиавтотранс» шуисны сетны Сыктывкарлы. Кольӧм вося августын веськыд линия дырйи Юралысь гӧгӧрвоӧдіс, мыйла тайӧ колӧ вӧчны. Пока компания республиканская, да, то есть она не может участвовать в национальных проектах. Вот при переходе непосредственно под подчинение города, а город не мог взять с долгами, мы тогда компания входит уже во все национальные программы и национальные проекты. И это, безусловно, позволит привлечение дополнительных средств как раз на второй этап оздоровления. Ну и, безусловно, мы четко совершенно понимаем, что в первую очередь это нужно обновление автобусного парка. Компания босьтчис пӧртны могсӧ олӧмӧ, шыӧдчис экономика сӧвмӧдан министерствоӧ, медым судзӧдны автобусъяс лизингӧн. Та дырйи бӧрйис ляпкыд машинаяс. По обследованию пассажиропотоку там срок был до 30-го года. Кызвын автобуссӧ позьӧ вежны кык-куим воӧн, но колӧ республика да муниципалитетсянь сьӧм отсӧг. Ӧд ыджыд да ляпкыд автобусъяс вылӧ донъяс ёна курччасьӧны. Отсӧг корӧны и асшӧр уджалысьяс. Татшӧм новлӧдлысьыс Сыктывкарын 16. Найӧ тшӧтш гӧгӧрвоӧны, мый колӧ вуджны татшӧм автобусъяс вылӧ. Но найӧ зэв донаӧсь, и ньӧбны колӧ ас тшӧт весьтӧ. Бӧръя воясӧ найӧ судзӧдісны нин 40 татшӧм автобус. Ӧні ас вылӧ уджалысьяс вермӧны босьтны найӧс лизингӧн. В свое время, это было, наверное, в году 13-м. 13-ӧд, 14-ӧд воясӧ экономика сӧвмӧдан министерство бергӧдіс мыйтӧмкӧ сьӧмсӧ асшӧр уджалысьяслы, кодъяс судзӧдісны автобуссӧ лизингӧн. Ӧні татшӧм личӧдыс абу, лизингысь прӧчентъясыс ыджыдӧсь, мынтысьнытӧ сьӧкыд. Асшӧр уджалысьяс кутӧны лача, мый регионын налы отсаласны. Кӧть нин налы, коді уна во нин уджалӧ да бура асьсӧ петкӧдліс. Найӧ гӧгӧрвоӧны, автобусъяс быттьӧ колӧ вежлавны, и абу тӧдчана, уджалӧ перевозчикыс канму либӧ ас вылас. Ӧд «Комиавтотранс» да асшӧр новлӧдысьяс зільӧны медводз йӧзкӧд да йӧзлы. Юлия Момотова, Евгений Стокос, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.